ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܕܢܐ ܡܠܟܐ. ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܕܢܐ ܒܪܘܢܐ. ܐܗܐ ܒܪܘܢ ܡܠܟܐ، ܕܐܕܝܐ ܗܘܐ ܠܗ 16، 17 ܫܢ̈ܐ. ܚܕ ܥܕܢܐ ܡܠܟܐ ܐܡܝܪܗ ܒܪܘܢܝ، ܐܢܐ ܒܬ ܐܙܠܢ ܩܐ ܚܕ ܣܦܪ، ܩܐ ܚܕ ܝܪܚܐ ܒܬ ܐܙܠܢ ܣܦܪ، ܬܘܕ ܥܝܢܘܟ ܗܘܝܐ ܠܕܐܗܐ ܚܘܙ. ܐܗܐ ܢܘܝܢܐ ܚܡܬ ܠܗ، ܥܝܢܘܟ ܗܘܝܐ ܠܟܠ ܐܬܪܐ، ܚܕ ܥܝܢܘܟ ܗܘܝܐ ܠܕܐ ܢܘܝܢܐ. ܚܕ ܥܝܢܘܟ ܠܐܬܪܐ، ܚܕ ܥܝܢܘܟ ܠܕܐ ܢܘܝܢܐ. ܡܘܚܝܬ ܐܒܢ ܕܐ ܢܘܝܢܐ، ܚܕ ܢܘܝܢܐ ܕܕܗܒܐ، ܚܕ ܗܕܟܐ ܫܦܝܪܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܙ. ܡܠܟܐ ܩܘܪܩܙ ܠܗ، ܫܩܠ ܠܗ ܒܟܬܗ، ܚܫ ܠܗ ܣܦܪ. ܐܗܐ ܕܐ ܬܒ ܠܗ ܓܘܫܩ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܡܝ̈ܐ ܚܘܝܛܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܘܙ. ܚܘܙ ܬܝܚܠܗ، ܐܕܠܐ ܬܢܝ ܐܬܘܪ ܦܪܝܛܐ ܝܠܗ، ܢܘܝܢܐ ܚܫ ܠܗ ܓܘ ܡܝ̈ܐ. ܚܫ ܠܗ ܐܗܐ ܚܘܙ ܬܘܡܙܠܗ، ܚܘܠܠܗ، ܥܒܝܕܠܗ، ܡܠܝܠܗ ܡܝ̈ܐ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܢܘܝܢܐ ܠܝܬ. ܐܘܦ ܟܐ ܢܪܗܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܝܐ ܠܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܨܢ ܬܝܐ. ܐܗܐ ܕܝ ܦܝܫ ܠܗ ܚܕ ܫܒܬܐ، ܬܪܝ ܫܒ̈ܐ، ܬܠܬܐ ܫܒ̈ܐ، ܚܒܪܐ ܝܗܒ ܠܗ ܩܕ ܡܠܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܡܘ ܥܒܕܢ، ܐܕܝܐ ܡܘ ܓܘܘܒ ܒܒܝ ܝܗܒܢ. ܐܬܐ ܠܗ ܡܠܟܐ، ܒܪܢ ܫܩܠܐ ܥܒܝܕܐ، ܣܦܪܐ ܒܪܚܠܐ، ܬܒ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܢܘܝܢܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܪܘܢܝ؟ ܐܡܝܪܗ ܒܒܝ، ܒܠܐ ܡܝ̈ܐ ܚܘܝܛܐ ܗܕܟܐ ܦܬܝܚܠܝ، ܠܐ ܝܕܥܠܝ ܩܕ ܐܬܘܪ ܦܪܝܛܐ ܝܗܘܐ. ܢܘܝܢܐ ܦܠܛܐ ܚܫܬܐ ܠܗ، ܘܗ ܐܡܝܪܗ ܒܝܬܝ ܫܝܠܗ. ܐܢܐ ܡܢܕܝ، ܐܢܐ ܝܢܐ ܡܢ ܪܒܐ ܓܒܝܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܐܚܪܢܐ ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܢܝܢ ܒܒܘ ܢܦܠ ܠܗ، ܒܒܘ ܠܐ ܓܘܫܩ ܠܗ ܒܝܘ، ܒܒܘ ܠܐ ܡܘܬܢܝ ܠܗ، ܠܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܠܒܘܫ ܡܛܠܗ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܡܘ ܥܒܕܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ، ܒܦܝܫܢ ܠܐܟܐ ܬܘܡܙܠܬܐ. ܩܡ ܠܗ ܚܕ ܩܕܪܐ ܕܗܒܐ ܫܩܠ ܠܗ، ܓܘ ܓܝܒܗ ܕܪܝ ܠܗ، ܦܠܛ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܒܠܐ ܝܗܒܐ، ܐܝܟܐ ܕܒܪܚܫܐ ܝܘܢ ܐܘܐ ܝܗܘܐ، ܒܪܚܨܐ ܝܗܒܢܝ ܚܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܒܒܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܦܠܛ ܠܗ، ܚܫ ܠܗ ܪܒܐ، ܚܫ ܠܗ ܚܕܟܐ، ܚܫ ܠܗ ܓܘܫܩ ܠܗ ܬܪܝ ܐܘܪ̈ܚܐ ܝܢܐ. ܟܠܐ ܠܗ ܠܕܪܬ ܥܠ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܐܘܪ̈ܚܐ، ܐܡܝܪܗ ܚܕ ܚܙܢ ܐܢܐ ܒܕܐܡ ܐܘܪܚܐ ܐܙܠܢ. ܓܘܫܩ ܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܐܬܝܐ ܠܗ ܡܢ ܒܪܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܐܘ ܥܕܢܐ، ܫܠܡܐ ܠܘܟ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܒܫܝܢܐ ܒܬ ܐܬܝ، ܐܝܟܐ ܒܪܚܫܐ؟ ܐܡܝܪܗ ܒܠܐ ܐܢܐ ܕܐ ܒܪܚܫܐ ܝܘܢ، ܠܐ ܡܘܕܝ ܐܝܟܐ ܒܪܚܫܐ ܝܘܢ. ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܕܐ ܡܢܘܟ ܕܐܬܝܢ، ܐܡܝܪܗ ܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܕܢܐ ܡܫܝܢܐ ܕܚܝܘܛܐ ܒܐܝܕܗ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܕܪܙܝ ܝܠܗ. ܡܘܩܪܒܐ ܕܐܝܟܐ ܕܐܡܝܪܗ ܦܠܢ ܢܨܪܬܐ، ܪܘܕܢܐ ܡܚܝܠܗ، ܟܠ ܡܢܕܝܢ ܚܫ ܠܗ. ܐܕܝܐ ܐܬ ܡܫܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܘܐܙܠܢ ܚܙܢ ܐܝܟܐ ܪܫܝ ܚܡܢ. ܐܗܐ ܚܫ ܠܗ، ܐܕܝܐ ܡܛܐ ܠܗ ܐܠܢܐ. ܚܕܟܐ ܚܫ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐ ܒܐܬܝܐ ܠܗ. ܐܬܐ ܠܗ ܐܘ ܥܕܢܐ، ܚܕ ܢܣܪܬܐ، ܚܕ ܚܨܝܢܐ ܓܘ ܚܕ ܚܘܪܓܢ ܪܘܫܗ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܐܚܘܢܝ ܐܝܟܐ ܒܪܚܫܐ ܝܬܘܢ؟ ܐܡܝܪܗ ܒܪܚܫܐ ܒܕ ܐܬܚ ܚܙܚ ܐܝܟܐ ܐܠܗܐ ܡܢܬܐ ܚܕ ܫܘܠܐ ܒܕ ܗܘܐ ܦܠܚܚ ܠܐ ܦܠܚܚ. ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܕܐܬܢ ܡܢܘܟ، ܐܡܝܪܗ ܬܐ ܐܚܪܢܐ ܚܠܩ ܒܛܥܢܐ ܘܚܨܢ ܬܐ ܐܬ ܕܐܬ. ܐܗܐ ܕܐ ܚܫ ܠܗ ܡܢܝ، ܐܗܐ ܕܐ ܢܓܪ ܝܠܗ. ܚܕܟܐ ܚܫ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܚܕ ܕܢܐ ܡܠܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܡܠܐ ܕܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܕܐ ܕܐ ܐܬܪܐ ܡܢ ܩܕ ܪܘܕܢܐ ܡܚܝܐ ܠܢ. ܬܠܬܐ ܓܢܝܗܝ ܕܐ ܐܬܪܐ ܕܪܘܕܢܐ ܝܢܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܕܐ ܒܪܘܢܐ ܡܠܟܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܐ ܐܢܝ ܚܫ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܝܘܡܐ ܒܓܢܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܕܢܐ ܟܘܠܐ ܠܐ ܬܪܥܐ. ܬܡܐ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܐܚܘܢܝ ܐܘܪܚܐ ܠܐܟܐ ܕܠܐ ܝܠܗ، ܦܝܫܚ ܠܐܟܐ، ܩܕܡܬܐ ܒܩܝܡܚ ܚܙܚ ܡܐ ܕܒܠܝܠܗ ܐܙܚ، ܢܒܠܐ ܕܝܘܚ ܐܝܟܐ ܦܝܫܚ، ܡܘܠܟܐ ܕܓܪܦܐ ܓܢܝܗܝ ܪܝܬܐ ܠܐܟܐ ܡܪܝܬ. ܐܕܝܐ ܐܢܝ ܬܒ ܠܗ ܘܩܝܠܗ ܩܘܝܕܐ ܒܢܝ ܡܫܐܠܗ ܘܩܝܠܗ ܐܕܝܐ ܝܠܗ ܚܫ ܠܗ ܡܢܝ ܚܫ ܠܗ. ܚܫ ܠܗ ܐܕܝܐ ܡܛܐ ܠܗ ܐܠܢܐ. ܡܕܝܢܬܐ ܠܡܛܝ، ܡܛܐ ܠܗ ܠܚܕ ܓܫܪܐ ܐܝܢܐ ܢܗܪܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܚܕ ܨܠܢܝ ܕܦܬܐ ܚܠܐ، ܣܩܠܗ ܕܚܒܝ ܠܗ ܓܫܘܩܐ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܚܕ ܕܢܐ ܚܘܪ ܕܩܢܐ ܦܠܛ ܠܗ، ܗܠ ܐܟܐ ܕܩܢܐ ܚܘܪܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܒܫܝܢܐ ܒܬ ܐܬܝ، ܐܝܟܐ ܒܪܚܫܐ؟ ܐܡܝܪܗ ܒܪܚܫܐ ܝܘܢ ܚܕ ܚܙܢ ܓܘ ܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܚܕ ܫܘܠܐ ܡܫܟܚܢ ܡܘܟܬܘܕܢ ܘܠܐ. ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܕܐ ܒܥܝܢ ܐܙܠܢ ܦܠܚܢ. ܐܬܢ ܒܪܘܢܝ، ܐܢܐ ܒܒܘܟ. ܐܕܝܐ ܐܚܢܢ ܒܬ ܐܙܠܚ ܡܘܝܕܠܗ ܙܐ ܠܐ ܚܫܪܬ ܩܪܪ ܕܐܢܐ ܪܒܐ ܩܛܝܐ ܝܘܚ. ܩܘܠܐ ܗܘܐ ܩܡ ܐܠܗܐ، ܐܬܢ ܐܝܟ ܒܪܘܢܝ، ܐܢܐ ܐܝܟ ܒܒܘܟ. ܕܐܙܠܚ ܡܘܝܕܠܗ ܦܠܚܚ ܟܘ ܝܠܢ. ܡܣܠܢ ܟܘ ܠܐ ܚܕ ܡܢܕܪܫ ܐܘ ܡܢܕܝ ܦܠܝܚ ܠܗ ܐܚܘܢܘܟ ܡܛܐ ܕܕܚܠܬ ܬܪܝ ܦܠܝܚ ܠܗ. ܡܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܢ ܚܕ ܩܪܪ ܕܐܬ ܡܘܬܝܠܗ، ܚܫ ܠܗ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܚܕܪܐ ܠܝܒܐ ܠܝܒܐ ܓܘܫܩ ܠܗ. ܚܕ ܕܢܐ ܣܘܬܐ ܡܘܫܟܚ ܠܗ، ܚܫ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬ ܕܗܝ ܣܘܬܐ. ܣܝܬܪ ܒܝܠܗ ܗܠ ܕܚܕܟܐ ܦܠܚ ܠܗ ܥܒܕ ܠܗ. ܐܢܝ ܡܢܬܝ ܠܗ ܪܒܐ ܐܝܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܫܦܝܪܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܗܘܢܢܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܡܣܝܛܢܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܡܕܝܢܬܐ ܡܢܝܗܝ ܨܘܕܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܦܪܫܠܐ ܓܘܪܬܐ ܦܬܚ ܠܗ ܢܒܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ. ܐܢܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܒܘ ܐܡܝܪܗ ܒܪܘܢܝ، ܐܡܝܪܗ ܡܘܕܝ؟ ܐܡܝܪܗ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܠܝܫܢܘ ܕܒܝܩܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܕܢܐ ܒܒܘ ܝܡܘ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܕܪܒܐ ܡܪܝ ܕܘܠܬܐ ܝܠܗ. ܐܙܠܚ ܡܠܟܐ ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܕܗܘܝܐ ܩܐ ܕܝܘܟ. ܝܠܐ ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ، ܝܠܐ ܕܡܠܟܐ، ܝܠܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܢܫܩܘܝ ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ. ܒܠܟܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܗܡܙܡ ܠܗ، ܒܝܠܗ ܩܣܡܬ ܐܗܐ ܫܩܠܚ ܒܝܚ. ܪܣ. ܐܗܐ ܓܘ ܚܫܬܘ ܡܪ ܚܙܝ، ܩܐ ܕܝܘܟ ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܚܕ ܐܢܐ ܬܘܬܘ ܦܘܫܝ. ܡܬܬ ܠܗ ܓܒܘܟ. ܐܙܠܚ ܚܙܚ ܕܡܠܟܐ ܐܝܓܙܐ ܝܗܒܠ ܩܕ ܐܙܠܝܬܘܢ ܗܡܙܡܝܬܘܢ ܡܢܗ ܡܪܣܬܐ. ܐܡܪܗ ܐܗܐ ܬܘܬܘ ܦܘܫܝ ܪܦܬ ܠܗ ܒܪ ܢܘܪܐ، ܪܦܬ ܠܗ ܒܪ ܡܢܕܝ، ܐܗܐ ܬܘܬܘ ܦܘܫܝ ܩܕ ܝܘܟ ܡܬܝܐ ܡܣܠܐ، ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܒܗܡܙܡܐ. ܡܘܩܝܐ ܕܐܒܕܚ ܟܝ ܠܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ، ܚܕܐ ܪܦܝ ܠܗ ܠܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ، ܡܪ ܒܣ. ܐܢܐ ܚܫ ܠܗ ܫܠܡܐ ܕܪܐ ܠܗ، ܡܠܟܐ ܫܠܡܐ ܩܘܒܠ ܠܗ، ܬܒ ܠܗ، ܡܪܡܙ ܕܐ ܒܪܘܢܝ ܡܘܓܘܢ. ܐܙܠ ܒܠܟܐ ܐܠܗܐ ܒܪܬܘܟ ܗܡܙܡܐ. ܡܪ ܒܣ ܒܝ ܪܒܐ ܕܐ ܫܦܝܪܐ ܝܠܗ، ܣܘܕܢܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܪܒܐ ܕܐ ܒܚܕܢ ܘܝܐ ܩܕ ܐܗܐ. ܕܝܠܗ ܩܠ ܒܙܪ ܡܪܒܝܢܐ ܡܪܬܐ ܐܝܐ ܝܠܗ ܠܐ ܒܠܝ ܟܣ ܒܪܬܝ. ܐܙܠ ܡܘܕܝ ܕܝܬ. ܠܐ ܝܠܗ ܠܘܒܠ ܚܫ ܠܗ ܝܠܗ ܩܠ ܫܠܡܐ ܕܪܐ ܠܗ. ܬܒܬܐ ܝܠܗ ܒܪ ܫܒܥܐ ܦܪ̈ܕܐ، ܕܪܝܬܐ ܝܠܗ ܠܓܢܘ ܫܒܥܐ ܦܪ̈ܕܐ. ܦܬܘ ܠܐ ܩܝܬܐ ܓܘ ܦܬܘܣ. ܐܢܘ ܬܒ ܠܗ ܒܝ ܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡ ܠܗ ܒܬ ܠܗ ܒܪܝ. ܝܠܐ ܡܪܝ، ܒܙܪ ܡܪܒܝܢܐ ܡܪܝ، ܚܕ ܥܕܢܐ ܡܣܠܐ، ܚܕ ܥܕܢܐ ܡܝܬܠܬܐ، ܚܕ ܥܕܢܐ ܡܣܠܐ ܬܢܝ. ܒܪܫܡ ܘܪܚ ܠܗ ܬܪܝ ܓܢܝ ܡܘ ܗܡܙܡ ܠܗ ܒܨܘܪܐ ܗܡܙܡ ܡܘ ܗܡܙܡ ܐܟ. ܡܪܝ ܡܓܕ ܐܢܐ ܡܣܠܐ ܠܐ ܝܕܥܢ. ܐܬܢ ܟܩܬ ܬܢܝ. ܡܪܝ ܐܢܐ، ܐܬ ܓܘܪܐ ܝܘܬ، ܐܬ ܒܘܫ ܚܕܝܪܐ ܝܘܬ، ܫܡܝܐ ܝܘܬ، ܐܢܐ ܚܕܘܬܐ ܠܐ ܝܘܢ ܦܝܫܐ ܩܕ ܝܕܥܢ. ܡܪܝ ܒܣ ܬܢܚ ܢܘܪܐ ܕܒܪܬ ܡܠܟܐ ܩܐ ܕܝܢ ܚܕ ܡܣܠܐ ܬܐ. ܬܘܬܘ ܦܘܫܘ ܪܘܦܘܠ ܒܪ ܢܘܪܐ. ܢܓܣܐ ܡܪܝ، ܢܘܪܐ ܡܪܝ، ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܒܪܘܢ ܡܠܟܐ، ܘܙܝܪ ܡܠܟܐ، ܫܡܝܡܘܢ، ܐܢܐ ܩܕ ܝܘܟܘܢ ܚܕ ܡܣܠܐ ܬܢܝ، ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܓܪܓ ܐܬܘܟܘܢ ܦܪܩܝܬܘܢ. ܒܬܢܐ ܬܢܐ ܢܘܪܐ ܫܘܪܝ ܡܣܠܐ ܬܢܘ ܡܪܝ. ܠܐ ܓܡܥ ܟܠ ܡܢܕܝ ܓܡܥ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܗܡܙܡ ܠܗ ܝܠܗ ܫܩܠ ܠܗ ܝܠܐ ܚܫ ܠܗܘܢ ܚܕ ܓܒܐ، ܐܢܐ ܚܫ ܠܗܘܢ ܚܕ ܓܒܐ ܐܕܝܐ. ܐܡܐ ܦܝܫ ܠܗ ܟܠܗ ܟܡܐ ܟܘܠܐ، ܒܝܠܐ ܫܘܬܦ ܠܗ ܘܙܠ ܠܗ ܝܠܗ ܫܩܠ ܠܗ ܡܝܐ ܟܘܠܐ. ܬܪܥܐ ܠܝܬ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܡܓܪܕ ܠܐ ܓܢܝ ܡܬܚܝܫܢ ܕܡܟܢ ܐܓܣܢ ܚܕ ܓܢܐ ܥܒܪ ܝܠܗ ܠܓܢܐ. ܡܣܝܡܘܢ ܩܪܒܠ ܓܪܫܚ، ܟܠ ܡܢܢ ܐܪܒܥܐ ܣܥܬ ܚܡܫܐ ܝܬܒܚܢ ܩܪܒܠ ܓܪܫܚ، ܐܢ ܡܘܕܝ، ܗܠ ܒܗܪܐ ܢܦܠ. ܢܓܪ ܡܪܝ ܡܬܘ ܪܫܘܟܘܢ ܕܡܘܟܘܢ، ܐܢܐ ܒܓܪܫܢ ܩܪܒܠ. ܢܓܪ ܬܒ ܠܝ، ܘܫܩܠ ܦܘܚܐ ܒܝܬܝ ܝܢܐ ܚܒܘܠܝ ܠܝ، ܬܠܫܘܢ ܝܬܡܡ ܒܕܠܝ. ܘܝܠܗ ܫܝܪܐ ܝܠܗ، ܫܝܪܐ ܝܠܗ، ܬܒ ܠܝ ܒܕܠܝ. ܘܫܩܠ ܣܘܕܘ ܠܝܠ ܒܝܬܐ ܩܒܠ ܚܕ ܥܕܢܐ ܐܢܫܐ، ܒܪܢܫܐ، ܚܕ ܒܪܬܐ، ܬܘܪܨ ܠܗ ܡܢ ܩܝܣܐ. ܡܣܢܕܠ ܓܘ ܓܝܕܐ، ܚܫ ܠܗ ܩܐ ܕܪܙܝ ܡܪ ܚܘܢܝ، ܩܘܡ. ܡܪ ܡܘܕܝ؟ ܡܪ ܩܘ، ܥܕܢܐ ܬܘܡܡܬܐ ܝܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܕܡܟܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܕܐܬ ܡܘ، ܚܕܟܡܐ ܕܐ ܡܠܐ، ܒܗܪܐ ܒܢܦܠ. ܐܕܝܐ ܢܓܪ ܢܚܠܗ، ܕܪܙܝ ܩܡ ܠܗ، ܕܪܙܝ ܬܒ ܠܝ. ܡܢ ܕܡ ܬܠܫܘܢ ܪܦܝܠ ܢܓܣܐ ܡܝܢܘ ܩܬ ܠܗ ܠܚܕ ܢܩܒܐ ܝܢܐ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܫܘܠܚܝܬܐ. ܡܪ ܚܬܝ، ܐܕܟ ܕܝܢ ܪܚܬܐ ܝܘܬ ܡܢ ܪܘܕܢܐ. ܬܐ ܠܐ ܩܘܪܒܬ ܢܘܝܪܐ ܬܫܟܘܢ. ܩܡ ܠܗ ܐܝܕܐ ܕܪܝ ܠܗ ܠܘܩܐ ܕܒܝܒܐ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܩܝܣܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܡܪ ܫܘܠ ܕܢܓܪ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܬܘܪܨܘܠ، ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܡܢ ܚܕ ܕܣܬܐ ܓܘܠ ܫܦܝܪܐ ܚܝܛܢܐ ܡܠܒܫܢ ܠܗ. ܬܒ ܠܗ ܚܕ ܕܣܬܐ ܓܘܠ ܚܛ ܠܗ، ܡܠܒܫ ܠܗ ܐܠܗ ܡܣܢܕܠܗ. ܚܫ ܠܗ ܩܐ ܡܠܐ، ܡܪ ܡܠܐ، ܡܠܐ ܡܪ ܡܘܕܝ؟ ܡܪ ܩܘ، ܥܕܢܐ ܬܘܡܡܬܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܬܪܝ ܣܥܬ ܕܐܬܢ ܓܫܩ ܟܝܫܐ ܓܪܘܫ، ܐܕ ܒܗܪܐ ܒܢܦܠ ܕܐܙܚ ܟܠ ܡܢܢ ܠܚܕ ܓܒܐ. ܩܡ ܠܗ ܡܠܐ ܕܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܡܢܕܪܫ ܬܠܫܘܢ ܪܦܝܠ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܚܕ ܢܩܒܐ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ. ܡܪ ܚܬܐ، ܒܪܬܝ، ܚܬܝ، ܒܝܕܥܝܘܢ ܐܕܟ ܕܝܢ ܡܢ ܪܘܕܢܐ ܪܚܬܐ ܝܘܬ. ܬܐ ܠܐܟܐ ܩܘܪܒܐ ܫܟܘܢ. ܐܗܐ ܩܠܐ ܠܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܠܐ ܓܘܓ ܠܗ. ܩܡ ܠܗ ܩܕ ܕܒܩ ܡܢ ܕܪܥܢܐ ܡܝܒܐ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܩܝܣܐ ܝܠܗ. ܘܗ ܡܪ ܐܗܐ ܫܘܠ ܕܢܓܪ ܝܠܗ، ܩܝܣܐ ܬܘܪܨܐ ܝܠܗ. ܕܪܙܝ ܠܝ ܓܘܠܘ ܚܝܛܠ، ܒܣ ܐܢܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܡܘܪܫܢܐ ܟܣ ܕܐܢܝ ܦܝܫܢ ܡܢ ܚܝܦܐ. ܫܩܠ ܡܢ ܕܘܟܬ ܡܫܚܝܢܐ ܕܪܝ ܠܗ ܚܘܬ ܒܪܟܟܘ ܘܨܘܠ ܨܠܘܬܐ، ܡܪܝܐ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܐܬ ܚܕ ܓܢܐ ܕܪܝ ܒܝܕ ܒܪܬܐ. ܢܓܣܐ ܒܪܬܐ ܚܝܠܐ، ܒܝܠܗ ܒܪܢܫܐ، ܒܝܠܗ ܒܪܢܫܐ. ܚܫ ܠܗ ܡܠܐ ܐܡܪ ܩܘܡܘܢ، ܩܘܡܘܢ ܥܕܢܐ ܝܠܗ. ܩܡ ܠܗ ܢܝ ܐܕܝܐ ܓܘܫܩ ܠܗ ܐܝܢܐ ܒܪܬܐ ܕܐܟܝ ܐܬܐ ܠܗ. ܐܡܪ ܐܕܝܐ ܡܠܐ ܐܡܪ ܕܝܝ ܝܠܗ. ܕܪܙܝ ܐܡܪ ܕܝܝ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܓܘܠ ܚܝܛܘܢ. ܢܓܪ ܐܡܪ ܩܝܣܐ ܐܢܐ ܬܘܪܨܘܢ، ܐܢܐ ܒܥܝܣ ܒܝܗ ܝܘܢ. ܐܢܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܡܘܝܕܐ ܠܗ ܒܕܪܫܐ. ܒܪܬܐ ܕܡܠܟܐ ܙܪܥ، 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 ܐܡܪܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܨܢ ܚܢܢ ܥܒܕܢܝ. ܦܪܫܝ ܠܗ ܒܪܬܐ، ܠܐ ܐܡܪ ܡܣܠܐ ܩܐ ܐܚܬܘܟܘܢ ܦܪܫܝܬܘܢ ܕܦܪܘܫܘܢ. ܐܕܝܐ ܘܙܝܪ ܕܚܬܢܐ ܒܝܠ، ܒܪܘܢ ܡܠܟܐ ܕܚܬܢܐ ܒܝܠ، ܐܝܬ ܩܡ ܐܡܪ ܒܒܐ، ܠܐ ܗܡܙܡܢ، ܐܢܐ ܬܝܢܘܟܘܢ ܡܘܒܝܬܐ ܠܢܝ. ܐܝܐ ܡܛܝܐ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܕܪ ܢܙܪ ܫܩܠ ܗܩ، ܕܪ ܢܙܪ ܐܫܬܘ، ܕܪܙܝ ܕܐ ܫܩܠ ܗܩ ܕܓܘܠܗ. ܓܢܐ ܒܪܝܘ ܠܗ ܢܝ ܡܠܠܐ، ܩܡ ܐܠܗܐ ܡܛܝܐ. ܐܡܪ ܘܙܝܪ ܟܬܘܒ ܡܘ، ܐܝܐ ܗܡܙܡ ܠܗ ܐܢܝ ܟܬܘܒ ܟܬܝܒܐ ܠܗ، ܩܡ ܠܗ ܚܫ ܠܗ، ܚܫ ܠܗ، ܡܘ ܒܝܠܗ ܐܡܪ ܒܓܕ، ܐܬܚܐ ܒܪܬܘܟ ܗܡܙܡ ܠܗ، ܐܡܪ ܩܘܕܡ ܒܪܫ ܕܐܬܐ، ܚܕ ܓܗܐ ܕܐܢ ܗܡܙܡܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ، ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܝܗܒܢ، ܐܢ ܚܫ ܠܗ. ܣܒܒ ܐܡܪ ܡܘ ܒܝܠܗ، ܐܡܪ ܐܬܚܐ، ܐܡܪ ܨܦܝܝ ܒܕ ܠܗ. ܕܐ ܒܪܫܐ ܐܚܪܢܐ ܡܢܕܪܫ ܩܡ ܠܗ ܬܘܬܝ ܩܘܫܐ ܫܩܝܠܐ ܠܗ ܚܫ ܠܗ. ܚܫ ܠܗ ܡܢܕܪܫ ܬܒ ܠܗ، ܡܠܟܐ ܐܡܪ ܐܬܝ ܠܘܟܘܢ ܡܠܝܢ. ܕܝܠ ܩܠܐ ܘܙܝܪ ܐܡܪ ܡܘܕܝ ܐܡܪ ܩܘܠܐ ܒܠܗ. ܩܡ ܠܗ ܠܒܠܝܠ ܡܢܕܪܫ ܠܐ ܡܠܚ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܐ ܒܫܝܢܐ. ܬܒ ܠܗ ܗܠܐ ܚܕ ܓܗܐ ܗܡܙܡ ܠܗ ܒܕ ܠܗ. ܐܡܪ ܕܐ ܡܢܕܪܫ ܐܬܚܐ ܣܘܕܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܬܐ، ܩܘܕܡ ܒܪܫ ܟܡܐ ܐܝ ܡܣܠܐ ܣܘܕܢ ܬܝܒܐ ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܡܢܝ. ܘܕܘܕܐ ܐܟܪܚ ܒܝܬ ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܚܕܝܢ ܚܕ ܡܣܠܐ ܬܝܐ. ܬܘܬܘ ܩܘܫܘܪ ܦܘܠ ܚܘܬܗ. ܟܪܚ ܒܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܥܕܘܐ ܡܢܕܝ ܠܝ. ܟܡܐ ܬܝܒܐ ܫܪܐ ܐܠܗ. ܐܒܪܬ ܡܠܟܐ ܐܡܪ ܐܣܠ ܒܒܐ ܡܘܕ ܥܘܝܢܐ ܦܠܚܢܐ ܝܠܗ ܒܪܝܫܝ. ܐܟܪܚ ܒܝܢ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܐܢܐ ܐܘܪܐ ܠܐܟܐ ܝܗܘܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ، ܐܢܐ ܩܡܘ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ. ܢܓܣܢ ܟܪܚ ܒܝ ܐܡܪܝ، ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܒܪܘܢ ܡܠܟܐ، ܘܙܝܪ ܡܠܟܐ، ܫܡܥܝܡܘܢ، ܐܢܐ ܚܕܝܘܟܘܢ ܚܕ ܡܣܠܐ ܒܬ ܬܢܢ، ܐܝܢܐ ܦܪܩܬܐ ܐܚܬܘܟܘܢ ܓܪܓ ܦܪܩܝܬܘܢ ܠܗ. ܐܡܪܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܠܟܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܬܠܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܐܚܘܢܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ ܒܪܬܐ، ܚܕ ܕܘܢܝܐ ܡܠܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ. ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ، ܛܠܘܢܬܐ ܒܥܝܐ ܝܢܐ، ܒܪܬ ܡܡܘܢܐ ܒܥܝܐ ܝܢܐ. ܐܕܝܐ ܐܢ ܐܡܪܗ ܡܘ ܥܒܕܚ، ܡܘ ܠܐ ܥܒܕܚ، ܐܡܪܗ ܒܪܬܐ، ܐܡܪܗ ܐܝܡܢܝ ܣܢܬܘ ܚܝܠܢܬܐ ܗܘܝܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܓܘܪܢ. ܐܙܠܝ ܣܢܬ ܝܠܦܝ. ܓܢܢ ܝܠ ܡܠܟܢ ܐܡܪܗ ܠܐ ܓܪܓ ܣܢܬ ܝܠܦܝ. ܐܢ ܩܡ ܠܗ ܫܩܠ ܠܗ ܚܕ ܠܚܡܐ ܫܘܠܐ ܚܕ ܙܘܙܐ، ܢܦܠ ܠܗ ܠܐܘܪܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܝܢܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܒܪܚܫܐ ܠܐܢܝ ܚܫ ܠܗ ܒܝܗ، ܚܫ ܠܗ، ܚܫ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ، ܬܠܬܐ ܐܘܪ̈ܚܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܚܕ ܗܕܟܐ، ܚܕ ܗܕܟܐ، ܚܕ ܗܕܟܐ. ܐܡܪܗ ܗܘ ܐܚܘܢܐ ܓܘܪܐ، ܐܡܪܗ ܐܚܘܢܝ ܬܘܢ ܠܐܟܐ ܚܕ ܫܪܬܐ ܩܪܐ ܠܩܕ ܐܚܘܢ، ܐܡܪܗ ܩܕ. ܐܡܪܗ ܐܕܘܟܬܐ ܘܕܐܟܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܩܐ ܓܢܢ، ܬܠܬܐ ܐܘܪ̈ܚܐ ܕܝܢܐ ܦܪܫܐ. ܚܕ ܡܢܢ ܠܐܬܚܐ ܐܙܠ، ܚܕ ܡܢܢ ܠܐܬܚܐ ܐܙܠ، ܚܕ ܡܢܢ ܠܐܬܚܐ ܐܙܠ. ܝܪܚܐ ܬܡܡ ܠܗ، ܝܬ ܝܪܚܐ، ܝܬ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ، ܐܕܝܐ ܡܬܚ ܩܪܪ ܠܟܡܐ، ܐܡܪ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ، ܘܐܚܘܢܐ ܙܥܘܪܐ ܐܡܪ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ. ܐܡܪܗ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܛܠܘܢܬܢ، ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܩܕ ܠܙܡ ܝܠܗ ܛܠܘܢܬܢ ܗܘܚ ܠܐܟܐ. ܩܕ ܛܠܘܢܬܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܙܐ ܐܚܢܢ. ܐܡܪܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܢ ܫܩܠܗ ܥܒܝܕܐ ܠܗ، ܫܩܠܗ ܒܫܝܢܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗ، ܚܕ ܡܢܝ ܗܕܟܐ ܚܫ ܠܗ، ܚܕ ܡܢܝ ܗܕܟܐ ܚܫ ܠܗ، ܚܕ ܡܢܝ ܗܕܟܐ ܚܫ ܠܗ. ܚܫ ܠܗ ܗܘ ܐܚܘܢܐ ܓܘܪܐ ܬܒ ܠܗ ܦܨܘܠܝܬܐ، ܚܕ ܡܢ ܪܦܝܠܗ ܓܘ ܬܗܪܢ، ܚܕ ܡܢ ܪܦܝܠܗ ܓܘ ܙܢܓܢ، ܚܕ ܡܢ ܪܦܝܠܗ ܓܘ ܬܘܪܣ، ܚܕ ܡܢ ܪܦܝܠܗ ܠܐܟܐ ܓܠܕܢ، ܩܕ ܡܛܐ، ܐܝܐ ܣܢܬܐ ܕܕܒܐ. ܘܕܐܪ ܠܗ ܐܡܪ ܐܢܐ ܗܟܡ ܕܒܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܗܘ ܕܚܕ ܩܡ ܓܢܐ ܡܛܝܠܗ ܠܗ ܕܪܡܢܐ ܒܝܗܒܢ ܒܣܡ، ܐܡܪܗ ܨܦܝܝ. ܐܕܝܐ ܐܘ ܚܝ ܐܘ ܙܥܘܪܐ ܬܒ ܠܗ ܒܐܝܟܐ، ܬܒ ܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܫܘܩܐ ܝܠܗ ܠܟܘܟܒ̈ܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܐܢܫܐ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܒܬ ܡܬܐ، ܩܡ ܓܢܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܝܠܗ، ܡܣܪܝܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܛܠܘܢܬܐ ܕܝܝ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܬܡܡ ܠܗ، ܐܢܝ ܓܘܫܩ ܠܗ ܩܕ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܬܡܡ ܠܗ، ܛܠܘܢܬܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܗܘ ܝܘܡܐ ܡܛܝܠܗ ܠܗ ܠܕܐ ܕܘܟܬܐ ܛܝܒܐ ܣܝܪܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ، ܐܠܗܐ ܚܘܫ ܒܝܫ ܗܘܢ ܒܝܫ ܠܝܬ ܐܢܐ ܬܒ ܠܗ، ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܐܡܪ ܐܚܘܢܝ ܝܘܢ ܡܘܕܝ ܣܢܬܐ ܠܝܦܐ، ܐܡܪܗ ܡܓܕ ܐܢܐ ܦܨܘܠܝܬܝ ܟܠܢܐ ܚܕܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܚܕܐ ܦܨܘܠܬܐ ܒܪܦܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܚܕܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܚܕܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܐܡܪܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܣܢܬܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܘܩܪܗ، ܐܡܪܗ ܐܢܐ ܕܐ ܗܟܡܘܬܐ ܠܝܦܐ ܝܘܢ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܗܘܐ ܩܡ ܓܢܐ ܗܪ ܡܛܢ ܠܗ ܕܪܡܢܐ ܝܗܒܢ ܒܣܡ. ܐܚܘܢܝ ܩܐ ܕܗܘ ܙܥܘܪܐ ܐܡܪܗ ܐܢܬ ܡܘ ܠܝܦܐ ܝܘܢ، ܐܡܪܗ ܐܢܐ ܕܐ ܬܝܒܢ ܟܘܟܒܐ ܓܫܩܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܡܝܬܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܡܢ ܟܘܟܒܐ ܟܛܝܢܐ ܟܘܟܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܝܣܩ ܚܪܒܐ ܝܠܗ. ܐܚܘܢܝ ܗܘ ܓܘܪܐ ܐܡܪܗ ܚܕ ܓܫܩ ܚܕ ܓܒܪܬ ܡܡܘܢܐ ܘܚܠܐ ܠܗ ܡܪܝܬܐ، ܚܠܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬܐ. ܦܝܫܐ ܝܠܗ، ܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܫܘܐܝܗ ܒܪܓܘ ܫܩܠ ܡܪܐ ܒܝܬܘܟܘܢ ܠܐ ܚܪܘ. ܓܢܘܟܘܢ ܡܝܬܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܓܠܛܝ ܝܠܗ ܡܝܬܐ. ܡܘ ܥܒܕܚ، ܡܘ ܠܐ ܥܒܕܚ؟ ܚܕ ܐܚܘܢܘܗ ܫܩܠ ܡܘܬܒ ܠܗ ܠܕܪܘܫ، ܚܠ ܕܪܘܫ، ܚܕ ܐܚܘܢܘܗ ܠܐ ܚܪܦ، ܚܠ ܚܬܡܐ، ܚܬܡܐ، ܡܛܝ ܠܗ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ، ܚܫܠܐ ܠܗ ܬܪܥܐ ܬܚܬ ܠܗ ܒܪܐ، ܚܘܫ ܒܝܫ ܡܕܠܗ ܒܪܐ ܒܠܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܪܬ ܡܡܘܢܢ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܡܪܐ ܒܪܬ ܡܡܘܢܘܟܘܢ ܓܠܛܝ ܐܕܝ ܡܝܬܐ ܚܠ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ. ܐܠܒܠ ܐܝܐ ܝܠܗ ܚܫܠܐ. ܕܪܡܢܢ̈ܐ ܓܘ ܠܗ ܥܒܝܕ ܠܗ، ܒܪܬܐ ܨܠܠܗ ܩܡ ܠܗ ܬܒ ܠܗ. ܬܒ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܐܣܦܪ ܐܚܬܘܟܘܢ ܟܐ ܛܥܝܬܘܢ، ܩܕܡ ܢܝ ܒܝܗܒܝܬܘܢ ܐܚܬܘܟܘܢ ܟܐ ܛܥܝܬܘܢ. ܡܣܠܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܪܙܝ ܠܢ. ܘܙܝܪ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܐ ܦܨܘܠܝܬܐ ܪܒܐ ܪܦܘܝܐ ܝܠܗ، ܐܘ ܓܠܕܐ ܡܡܛܝܐ ܝܠܗ. ܐܘܐ ܐܡܝܪܗ ܠܗ ܗܟܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܕܪܡܢܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܐܘ ܐܚܪܢܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܒܟܝܚ ܗܘܐ ܓܘ ܫܩܠܝܬܐ. ܚܠܨܐ ܐܢܝ ܒܪܬܐ ܕܡܠܟܐ ܙܪܥܐ، ܙܪܥܐ، ܙܪܥܐ. ܐܡܝܪܗ ܒܒܐ، ܐܢ ܬܪܝ ܒܪ̈ܐ ܫܘܬܐ ܩܡ ܓܢܝܬܘܢ ܠܝ. ܗܝ ܒܪܬܐ ܡܛܝܐ ܩܐ ܕܗܘ ܙܥܘܪܐ. ܗܝ ܒܪܬܐ ܡܛܝܐ ܩܐ ܕܗܘ ܕܝܠܗ ܒܟܝܚ ܗܘܐ ܓܘ ܫܩܠܝܬܐ. ܪܒܐ ܕܐ ܦܨܠܝܬܐ ܚܝܠܢܐ ܝܗܘܐ، ܪܒܐ ܕܐ ܕܪܡܢܢܐ ܫܦܝܪܐ ܝܗܘܐ. ܐܢ ܗܘܝܐ ܠܗ ܠܐ ܒܠܟܝܚ ܗܘܐ ܓܘ ܫܩܠܝܬܐ، ܡܘܕܝ ܛܝܒܐ ܐܡܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܗܠ ܡܛܝܐ ܗܘܐ ܒܕ ܡܝܬܐ ܗܘܐ، ܡܛܝܐ ܩܐ ܕܗܘ ܙܥܘܪܐ. ܐܡܝܪܗ ܘܙܝܪ ܟܬܒ، ܘܙܝܪ ܟܬܒ ܠܗ ܚܫܠܗ. ܩܐ ܡܠܟܐ ܬܘܢܝ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܬܐ ܒܪܘܢܝ ܝܘܕܝ ܫܩܠ ܠܗ ܒܪܬܐ ܕܝܘܟ ܝܠܗ. ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܕܝ ܦܪܩ ܠܗ. ܐܗ ܒܪܬܐ ܩܡ ܠܗ ܡܢ ܟܪܒܗ. ܢܘܪܐ ܟܪܚ ܒܝ ܒܝܕ ܝܠܗ ܐܝܟ، ܚܫܝ ܝܠܗ ܒܝܕ ܝܠܗ ܐܝܟ ܩܛܡܐ ܪܘܦܐ ܝܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܐܢ ܗܘܝ ܠܗ ܒܝܙ ܐܢܐ ܗܘܡܙܡ ܠܝ، ܐܢܐ ܠܐ ܗܡܙܡܢ. ܚܠܨܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܫܒܥܐ ܠܝܠܐ ܚܠܝ ܠܗ ܒܕܠܗ، ܐܗ ܒܪܬܐ ܒܪܚܠܗ ܠܕܐܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܐ ܝܠܗ. ܐܘܚܟܐ ܡܢܬܝܐ ܝܠܗ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܡܠܟܘܬܐ ܕܡ ܙܘܕܐ ܡܢܕܝ ܩܢܝܢܢ ܒܒܐ ܒܪܘܢܐ. ܗܝܡܢ ܐܡܝܪܗ ܬܝܒܝ ܒܬ ܚܒܪܐ ܫܡܪܗ ܒܪܘܢܝ، ܐܡܝܪܗ ܡܘܕܝ؟ ܐܡܝܪܗ ܐܟ ܐܚܢܢ ܕܐܝܬܠܢ ܒܝܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܟܠܦܬ، ܐܬܢ ܒܒܘܟ ܥܝܢܗ ܠܐܘܪܚܐ ܝܠܗ. ܐܙܚ ܡܛܚ ܠܐܬܪܢ ܓܢܢ، ܠܐܟܐ ܐܚܢܢ ܩܪܒܝ ܡܘܕܚ. ܐܡܝܪܗ ܟܝܦܘܟ ܝܠܗ ܒܒܝ. ܚܫܠܗ ܩܐ ܡܠܟܐ ܒܪܬܐ ܬܘܢܝ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܒܒܝ ܒܥܝ ܐܙܠ ܟܘܬ ܩܐ ܝܠܐ ܕܦܠܢ ܐܬܪܐ ܝܠܗ، ܦܠܢ ܟܣ ܦܠܢ ܐܬܪܐ ܝܠܗ ܕܟܐ ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ. ܐܡܝܪܗ ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ، ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ. ܩܡ ܠܗ ܚܕ ܩܘܫܘܢ ܚܝܠܢܬܐ ܡܢܝܗܝ ܫܘܕܪܐ ܫܝܦܘܪ ܒܠܒܢ ܐܟܠܬܐ ܫܬܝܬܐ ܟܕܪܝ. ܕܪܝܐ ܠܗ ܐܢܐ ܠܐܘܪܚܐ، ܐܗܐ ܫܒܩ ܠܗ ܚܫܠܗ، ܚܫܠܗ ܡܛܝ ܠܗ ܠܕܗܘ ܕܘܟܬܐ ܕܛܝܒܐ ܢܗܪܐ. ܐܝܟܐ ܩܪܐ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܒܪܘܢܝ ܠܐܟܐ ܪܗܛܝܬܐ ܒܕ ܥܒܕܚ، ܡܢܕܝܢ ܦܠܚ ܠܗ ܟܘܬ ܐܙܠ ܠܒܝܬܘ. ܐܡܝܪܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܐܢܐ ܬܒ ܠܝ ܐܕܝܐ. ܗܠܐ ܡܢܕܝ ܦܠܝ ܠܗ ܟܠܗ ܪܝܫ ܥܒܝܕ ܠܗ، ܦܝܫܠܗ ܒܪܬܐ. ܐܡܝܪܗ ܒܪܬܐ ܒܘܕܚ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܒܪܬܐ ܐܚܢܢ ܐܬ ܒܬ ܐܬܝ، ܐܬ ܓܘܪܐ ܕܒܒܝ ܘܟܝܦܘܟ. ܐܡܝܪܗ ܒܪܬܐ ܕܐ ܦܠܝܚ ܠܗ. ܒܪܬܐ ܐܡܝܪܗ ܡܘܓܪܐ ܩܐ ܕܝ ܦܠܝܬܘܢ؟ ܐܡܝܪܗ ܦܠܝܚ ܠܗ. ܡܘܝ ܠܗ ܐܪܒܥܐ ܕܢ̈ܐ ܣܟܟ̈ܐ ܡܚܝ ܠܗ ܣܒܐ. ܕܪܝ ܠܗ ܚܘܠܐ ܒܕܪܥܢܐ، ܚܕ ܐܣܝܪ ܒܕܐܢܝ، ܚܕ ܐܣܝܪ ܒܬܡܐ، ܚܕ ܐܩܠܘ ܐܣܝܪ ܬܡܐ، ܚܕ ܬܡܐ. ܚܕ ܣܝܦܐ ܫܩܠ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܐܬܚܐ ܒܕ ܡܚܢ ܣܝܦܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܬܪܝ. ܒܪܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܐܪܥܐ ܪܡܠܐ ܪܡܠܐ. ܐܡܝܪܗ ܚܙܐ ܠܘܟ، ܒܪܬܐ ܙܕܥ ܠܗ ܪܡܠܐ ܠܥܠ، ܐܡܝܪܗ ܚܕܬܐ ܒܕܠܗ ܒܪܬܐ، ܚܕܬܐ ܕܣܩ ܠܗ ܠܥܠ. ܚܕܬܐ ܒܕܠܗ ܢܓܣܬܐ ܟܣ ܒܪܬܐ ܦܪܛ ܠܗ، ܐܘܚܟܐ ܚܘܘ̈ܐ ܦܠܛ ܠܗ ܡܢ ܟܣ ܕܐ ܒܪܬܐ ܚܝܠܗ. ܐܗ ܒܪܬܐ ܓܘ ܕܚܝܠܗ ܬܪܬܡܣ، ܒܪܬܐ ܩܡ ܠܗ ܬܒ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܒܪܘܢܝ، ܒܪܬܐ ܕܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܟܠ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܐ ܩܐ ܕܝܘܟ. ܐܢܐ ܗܠܐ ܠܚܘܫܒܐ ܕܐܝܡܢ ܐܟܠ ܕܝܡܘܟ، ܫܩܘܠ ܣܝ ܠܒܝܬܘܟ، ܡܛܝ ܠܒܒܘܟ ܘܠܝܡܘܟ، ܐܝ ܕܐ ܛܠܒܬܘܟ، ܒܪܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܓܝܠܢܐ. ܐܢܐ ܒܬ ܚܪܐ ܒܝܬ ܗܘܣ ܚܠܠܘܟ، ܩܐ ܕܝܝ ܦܪܩ ܠܘܟ ܡܢ ܓܘ ܕܗܝ ܗܘܣ، ܐܢܐ ܗܘ ܡܢ ܢܘܢ̈ܐ ܝܘܢ. ܐܬܐ ܠܝ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܕܪܝ ܠܝ ܓܕܘܓܐ، ܐܢܝ ܚܘܒܐ ܒܝ ܕܪܝܐ ܠܝ ܓܘ ܟܝܣܐ ܩܕ ܠܐ ܗܡܙܡ ܗܘܐ. ܐܢܐ ܐܕܝܐ ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܦܪܩܐ ܠܝ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܩܢܝ ܠܝ، ܐܢܬ ܩܐ ܕܝܝ ܛܒܬܐ ܥܒܝܕܬ ܘܐܢܐ ܕܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܛܒܬܐ ܥܒܝܕܐ ܝܘܢ. ܦܘܫ ܒܫܝܢܐ، ܐܝܕܐ ܐܝܕܐ ܝܗܒ ܠܢ ܫܩܠܐ ܘܝܕܠ ܡܪ ܐܢ ܕܐܢܬ ܠܐܙܡ ܒܝܠܝ، ܐܗܐ ܡܨܬܝ ܡܚܬ ܠܢܘܪܐ، ܐܢܐ ܒܬ ܐܬܢ ܡܛܢ ܠܗܪܝܘܟ. ܐܢܝ ܫܒܩ ܠܗ ܒܫܝܢܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗ، ܣܒܐ ܓܢܗ ܪܘܦܐ ܠܗ ܓܘ ܝܡ، ܓܘ ܢܗܪܐ ܚܫ ܠܗ. ܐܢܝ ܕܫ ܢܛܢ ܠܗ ܐܬܐ ܠܗ، ܫܪܐ ܠܗ ܡܪܙܐ ܕܡܕܝܢܬܐ، ܫܘܕܪܗ ܚܕ ܕܢܐ ܩܨܕ. ܐܕ ܡܠܟܬܐ ܒܣܝܡܐ ܒܪܘܢܘܟ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܩܘܫܘܢ ܓܢܗ ܘܛܠܒܬܗ. ܡܢܕܝ ܡܘܝ ܠܗ ܒܠܟܐ ܐܬܢ ܚܕܬܐ ܕܒܠܬܐ ܠܝܬ ܠܗ. ܝܢ ܚܒܪܐ ܝܗܒ ܠܗ ܡܠܟܐ ܩܐ ܪܥܝܬܐ، ܐܡܝܪܗ ܟܘܬ ܠܝܬ ܠܗ ܓܘܠ̈ܐ، ܓܘܠ̈ܐ ܙܒܢ، ܟܘܬ ܠܝܬ ܠܗ ܨܘܠ̈ܐ، ܨܘܠ̈ܐ ܙܒܢ. ܕܐܙܚ ܩܕܡܬܐ ܒܪܘܢܝ ܡܝܚ ܠܗ، ܒܦܫܘܙ ܡܝܚ ܠܗ. ܡܢ ܕܪܥܢܐ ܟܦܠܛ ܠܗ ܢܩܒܐ، ܡܢ ܕܪܥܢܐ ܪܫ ܟܦܠܛ ܠܗ ܐܘܪܙܐ، ܪܩܕܐ ܪܩܕܐ ܒܫܘܕܐ ܡܘܝܠܗ ܐܢ ܡܘܪܐ ܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ، 40 ܠܝܠܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗ ܚܠܘܠܐ ܚܬܐ، ܐܟܠ ܠܗ ܫܬܝܠܗ، ܐܢܝ ܦܝܫܠܗ ܬܡܐ، ܐܚܢܢ ܐܬܐ ܠܢ ܠܐܟܐ ܢܦܠܬ.